Jam ñalle mon, jam hiire mon, banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, leñol fulɓe, mi salmini on, moni kala innde muɗum e yettoode muɗum. Hannde noon en ngari ɗo waɗde yewtere nde keewɗen waɗde, yewtere nde nginnirɗen keele. So tawi en kaali haala keele noon, eɗen nganndi walla mbiyen furankooɓe heewɓe en nganndi holko woni keele. Hannde eɗen ngondi ɗo gooto e mawɓe leñol walla gooto e annduɓe leñol, humpitiiɓe tigi rigi e ɗemngal meɗen pulfulal, gooto e seernaaɓe meɗen, gooto e jinnaaɓe meɗen, mo dañɗen hannde fartaŋŋe waɗdude e muɗum nde ɗo yewtere. Ko yewtere nde nganndanɗaa hoore ma, nde min, nde jogiimi, nde Tengaade Pro jogii jikke e yaakaare ma naftu leñol fulɓe. Sabu ko mbiyata ko, so tawi a ñalide mawɗo joom ganndal, e ko famɗi ko fof ma wood ko njannguɗaa e muɗum. Hannde noon, ngarɗen ɗo ko yewtude ko faati e geɗe tigi ɗemngal meɗen pulfulal. E oɗo mawɗo pullo noon, heewɓe ne keewi nande aya sawtuwol makko e karalle kese ɗe, walla mbiyen laylayti renndo. Kono noon, keewaani yiide ayaawo makko. E heewɓe ne keewi wiide so tawi ma heewi deeƴat. E ne waawi kadi taw ko ɗum haɗi tigi haa jooni yiide mo e teleeji ɗi walla yiide mo e dente ɗe. Kono noon ko gooto e heblooɓe, nganndanɗaa hoore ma ko kebloowo heblooɓe. Eɗen ndokka mo konngol o innitoo, so tawi o gasni yimɓe ngarta e naatana tigi rigi yewtere meɗen nde mbiyeten keele nde. Ɗum noon, mawɗo pullo walla kaaw, bisimilla ma e yewtere meɗen keele, nginnitoɗaa ɓiɓɓe fulɓe ɓe tigi ngannda aan ka holi on. Bisimilla. Eyi, Mohamed, mi salminiima, a jaaraama. Mi salmini denndaangal heɗooɓe en. Min calmitiima. Mi salmini denndaangal fulɓe winndere nde. Mi teelɗini salminaangal am faade sukaaɓe fulɓe wonɓe nder Italie, teŋti e sukaaɓe ɓe keewmi sawndondirde to bannge miijooji walla peeje. Ko wayno Alhaji Moussa Sow en, Moussa Ba en, Hussein Sow en, e denndaangal yiɗɓe pulaar wonɓe ɗo e Italie, teŋti e Saydou Kalidou Wane en. Tigi. Yo Alla yurmo Gorjol en. Eyi, mi salmini fof, mi juurima fof. Tigi. Mbiyetemi ko Samba Ibrahima Rowoyi, njeyami ko Murtani, e diwan Magama, ɗo wiyete Taga. Tigi. Bisimilla. Eyi, ɗum noon en nganndi tigi haa jooni koye ceerno meɗen, o janngini heewɓe, o famini kadi ko heewi ko faati e geɗe ɗemngal meɗen pulfulal. Ceerno Samba, hannde hannde o, so tawi mi wiima wonde, holno njiiruɗaa jaŋde pulaar nde? Holno njiiruɗaa no pulaar o janngirtee ni? Holko mbaawɗaa haalande heen ɓiɓɓe fulɓe ɓe? Eyi, a jaaraama. Ko faati e jaŋde pulaar, hannde hannde o ne heewi e sukaaɓe meɗen fuɗɗiiɓe faamde ɗum, fuɗɗiiɓe faamde nafoore nde. Eyi, heddi ko jogaade en e hattan waawde ƴettande ɗum doggo roggondiral. Tawa ko seeremɓe, hoolondirɓe, faamondirɓe, njogoo njuɓɓudi holno janngirtee. So tawi ko fina tawa o tan reenetee, walla en mbittat pakkoɗen kelmeeje kese, walla ndiwen kelmeendi ñawnaandi e nder ɗemngal meɗen pulfulal, cellitinen ɗum, lowren noon e hakkillaaji ɓesnguuji meɗen, aduna e juutde koyngal, taw so janngaama, ene faamoo, ina nanoo. Tigi, tigi, tigi. A haali ɗo jooni konngol gootol ngol mi meeɗa nande, a wii ɗo hennde doggo roggondiral. Aɗa waawi artande mi heen seeɗa tan? Holko woni doggo roggondiral? Eyi, doggo roggondiral min keewi wiyde noon ko programme. Ah, tigi rigi. Eyi, ko wayno saɗa waɗa ko wayndani, ko doggo roggondiral. Tigi tigi. Alay sago jogoɗa doge doge dewondirɗe, taw kadi koɗe taƴondirɗe. Tigi rigi rigi. Ɗum noon waɗde ɓiɓɓe fulɓe en dañi ɗo kadi ko mbiyata ko konngol kesol, o inniri ɗum programme, to bannge yiyannde makko, to bannge humpito jaŋde makko, to bannge celluka pulaar foti wiyede ko doggo roggondiral. So tawi en ngummima ɗo, en payi naamndal gonngal. Mbele aan to bannge yiyannde ma, jannguɗo ɗemngal gonngal ko wayno français walla anglais ene waawi taw alaa heblo muɗum e ɗemngal meɗen pulfulal ngal, ene waawi tan sabu tan janngi français walla janngi anglais ene waawi jannginirde ɗum ɗemngal meɗen pulfulal ngal? Eyi, a jaaraama. To bannge nden yiyannde, hakke hakkillam min, hakke faamaamuyam min, njaakoriimi ko kamɓe ɓe mbaawi sidande en no moƴƴi, ngati kala neɗɗo gannduɗo laawol jaŋde o ina waawi wallitde kala puɗɗotooɗo janngude walla jiɗɗo janngude ɗemngal mum, omo waawi sidande ɗum e won mbaadiiji. Tigi. Eyi, kono firtaani wonde joomum no faamiri e français ni walla no faamiri e arabe ni ene lomtina ɗum e pulfulal. Tigi. Eyi. Tigi, waɗde ɗo so tawi en paami, ɗemngal ngal Alla e mum alɗude, so tawi a wii aɗa jagga, aɗa waɗa ko homno no suhaaɓe ittanaaɓe mbaɗata ni, weccude, aɗa wecca ɗemngal gonngal ngal e ɗemngal ma ngal, ɗemngal men ngal, so tawi mi faami, ɓuri alɗude e ɗemɗe keddiiɗe ɗe, woodan heen ko yahaani. Fotaani, fotaani. Fotaani. To bannge pulaar, eyi, ƴeewata ko kañum ne waɗi pelle inɗe 20 pawɗe. Ne waɗi ceekirɗe ma won jeenayi. Ɗum ɗo. Ittude eggude arab wiya ne watta ɗum e arab walla eggude français wiya ne watta ɗum heen, ko yaadaani tan ni. Ko yaadaani tan. Tigi tigi tigi. Eyyi. E firti noon ko pulaar kañum ene jogii mbaadi. So tawi en njanngi e ndin mbaadi, en cellini ɗum, e wona jingande hoore muɗum. Min to banngam neɗɗo ene daɗi ɗemɗe keewɗe. Tigi, ne woodi ɗum ɗon ko yiyande nde ngannduɗaa hoore ma kala jannguɗo pulaar haa luggiɗi heen. E so tawi en ndokki ɗo yeruuji kono e Faalil Si en fof ne keewi yewtande renndo ngo, ne keewi artude heen e ne keewi haalde no ɗemngal men ngal no lelori ni, njuɓɓeendi walla e ngartam ngonɗam heen ɗam, ɗemɗe keddiiɗe ɗe ngala ɗum. Jooni so tawi mi naamndiima ma holi yeru ngu mbaawɗa rokkude min ha min mbaawa faamde ɗemngal ngal tigi no lelori ni ene yuɓɓi, so mbimi jooni ya artanam e pelle inɗe ɗe, holi fedde inɗe nde mbaawɗa hokkude mi? Eɗen nganndi so tawi français wiyata ko le walla la, so tawi ko ndemum walla gorum, walla les so tawi ko keeweendi. Ɗemngal men ngal ene jogii no joofortoo e mbaadiiji keewɗi. Hol ko mbaawɗa haalande min heen? Hol maana walla yeru mbaawɗa addande min heen? Eyi, e so mi raɓɓikinima tan nder ko kalɗa ɗo ko pelle inɗe ɗe, eɗe jogii yeruuji keewɗi e maanaaji keewɗi. Kono tan mi raɓɓikino. Ƴeewa sa wi ngal e pulaar. So mi wima ngal e pulaar, an hol ko hakkille ma addata? Eyyi, minen kam ɓe jangde mumen towani ɓe, so tawi a wi ngal tan, min keewi sifraade ɗum ko hunde mawnde. Ko hunde mawnde walla hunde bonnitaande. Wima ngal neɗɗal walla ngal e wuttiyal. Ko noon min miijorto ɗum. Eyyi. E ene heƴa heen, ngam ko fina tawa meɗen. Sa wi ngal neɗɗal walla wi ngal a mawnini ɗum, ina heƴa heen. Kono noon to bannge binndi, to bannge jaŋde, sa wi ngal ko fotaani joofreede ngal, ka cowɗo ɗum walla ka cidduɗo ɗum, ka mawninɗo ɗum mawnugol ɗiɗaɓol. Ka mawninɗo ɗum mawnugol ɗiɗaɓol woni cidduɗo walla sowde. Sowde, tigi tigi. Eyi, tigi tigi. Kono so tawi mi wiima ngal tan, ina jogii maanaa mo rokkata. Pullo ne waawi majjude maanaa o e nanal, e nanɗe muɗum majja maanaa o, walla e faamamuye mum majja maanaa o. Kono so tawi o firanaama maanaa o tan, ɗoon e ɗoon o wiyata ko aha, ko noon. Tigi tigi. Eyi, tigi. Yeru. So mi wiima koyngal, neɗɗo ngal e mum ko ɗiɗi ɗiɗi, nokkuuji ɗiɗi woni ngal. Ko ngal. Gaaɓgal, koyngal. Gaaɓle, koyɗe. Ko geɗe ɗiɗi baawɗe liggodaade, kañum en tan liggotto, ngondi liggotto, hay gootal heen waawaa liggaade taw ngal ala. Liggaade. Gaagal ngal to liggaay. Eyi. Juuɗe poti cawnondiri, kono wooto ne waawi gollude, waawi waɗde ko weli ɗum. Goonga. Eyi. Kono koyɗe wonaa noon, gaaɓle ngonaa noon. Koyɗe so wonaa tawa waɗ tongolooji ɗe. Eyi. Ko jiidaa e ɗum, kala kullel ngel pullo joofori ngal, dewel mum e gorel mum ngondi dayman needata ɓiɓɓe mumen. Ah, woni ko français wiyata paire ko. E ngondata dayman, needata ɓesngu mum, mballondirta e nguurndam. Goonga. Kala ko pullo wiima ngal, tawde ko kullel, ko ndiwri mum walla ko waawi wonde fof, kañum en needata, ngondata, ngondata ni e gondal tabitngal, needata ɓiɓɓe mumen, mballondirta e nguurndam ɓiɓɓe mumen. Eyi, keddiiɗi joofirteeɗi nde en walla ɗi en walla ba en fof njogii ko gardiiɗo tan teelɗo. Hay so renndo mumen ne ñiiɓi, njogii ko gardiiɗo teelɗo. Kañum en baaba ñiiwa, baaba wallata e yummum e ɓinngel mum. Ah, wallata. Rawan ladde baabiraaɗo o wallata hay dara. Kulle keddiiɗe ɗe fof alaa heen ballowel keddingel ngel mo wondi o ñaamde e yarde, so wonaa ko wayno mbiya, sa wii ngal bolumbal tan, bolumbal dewal ngal so hippiima, goral ngal tan to en tan e ñammi. Walla loriyal ngal, loriyal. Ko fof foti. Ngal caygal. Kala ko mbiɗa ngal, baabiraaɗo o e yummiraaɗo o mballondirta nguurndam mumen. Tigi, wadde ɗo so tawi en paami e kala ko Pulaar joofori ngal, ko ɗiɗi foti wonde. Eyi, so tawi a fayi to geɗe goɗɗe, ko wayno palal en, ko wayno awƴal en, alaa e sago jogo geɗe ɗiɗi ɗi. So a wi palal tan ko salndu wonat to, salndu wonat ga, geɗe ɗiɗi nangondira. Ene woodi. So a wi awƴal, woni ko hakkunde neɗɗo e laana e ndiyam. Ko neɗɗo o, laana ka e neɗɗo o kutorto ko awƴal ngal mbaawa waɗde ko yiɗi waɗde ko. Tigi, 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 eyi, tigi. Unugal, alaa e sago hakkunde wowru e neɗɗo, unugal nan ɗon lobbi. Ko geɗe ɗiɗi ɗe waɗat ɗum. Ma njaada tan, eyi, ma njaada tan, alaa e sago nde joofre ngal. Firti noon ko ngal e Pulaar, so a sikki ko gootel, wonaa gootel ko ɗiɗi. Pullo so janngi, ene waawi anndinde fulɓe walla leƴƴi keddiiɗi ɗi. Aha, ɗum ɗo de minen, ɗum minen fina tawa amen o ko nafoore meere. Aha, ene selli. So mi wiima ngal tan aan déjà a faami tawde ko caygal walla ko loriyal walla ko ginal, ko kañum needata ɓiɓɓe muɗum. E gasi. Ene woodi. Ɗum noon firti ko ɗemngal ngal ne waɗi ko ɗemɗe keddiiɗe ngal. Ngala. Eyi. Ɗum noon ko ɗeeɗo pelle inɗe kala heen nde kaalɗa, ene jogii maanaaji muɗum ɗiɗi walla tati ɗi nganndanɗaa hoore ma, sa laaɓtindiima ɗi to bannge binndol, ko wontantuma ko naƴoore mawnde to Pulaar tool to iwi, tawi ko ennebi addunoo ɗum, walla koko winndanoo haa heɓi won nokkuuji, e rutti majja walla woppa. Tigi, tigi. Ɗum arani hakkille ma tan. Ene woodi. Ngati no lelori ni no yuɓɓi, ka tuuti juɓɓugol. Aha. Eyi. Haa jooni koye yewtere meɗen keele. Eɗen ngonti ɗo kadi e mawɗo, mi sifti noon mawɗo Samba Roy, jeyaɗo to cuuɗi men Taaga. Eɗen jokki yewtere nde haa jooni. So en cuwaa taw noon yawtude e lowre celluka nde. Holko mbaawɗaa haalande min goɗɗum to bannge mbinndin e ko bannge ko woowa dola e nder nofuru ko? Eyi, so tawi jooni yeru, so mi wiima jooni, mi yehi mi samoyi jaaɓe. No kaaldumi ni, aan so tawi aɗa winnda, walla so tawi to bannge ma aan sellaani, holno mbaawɗaa sellinirde ɗum to bannge binndol? Jooni enen mbiyen tan, eɗen njogii fina tawa. Ɗum ko nofru e ɗemngal tan addi ɗum haa ɗo ngonɗen ɗo. Tigi. So a wii kam mi samoyi jaaɓe, e to bannge nanɗe, e mi faami. Kono nanɗe nde ina ŋakki. Holko ŋakki min so mi ruttiima to bannge mbinndin, e njiyanmi ko mbiɗa kam ko, ko a saamnoyi jaaɓe. A saamnoyi jaaɓe. Ngati so a yettiima ɗo jaaɓi woni, koccata ko sawru ma walla loocol ma, piya e lekki he. So a fiya e lekki he, ɓiɓɓe ɓe njana. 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 Tigi. Caama. Tigi. Eyi. Ɗum noon an njiɗɗa wiide ko mi saamnoyi jaaɓe, fina tawa o noon rutti ɗum haa woni, mi sammoyi. Mi sammoyi. E ndeke felnaaki, joomum felnaaki ɓayde komo rewlaani bannge binndol. Bannge binndol. Ene faamo. Ene faamo. So mi wiima jooni yeru, en nduttaniima yeru goɗɗo. E itere. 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 Mbiyeten tan ko itere. Wona. Kono jooni so tawi a ƴeewoyi helmere irde. Helmere irde. A ndaari helmere irde nde ko firtata. Ko ubbaade walla naattude. So mi huccitee ma mi waɗii ni iteram nde, hol ko nde waɗi, wona ko nde iriinde? Ko nde iriinde. So mi wiima ko irtere, ko kañum uddata hoore mum. Irtere. Mbiɗa sikki a nanat kadi paama. A faamat kadi nana. E so a ndaari kam, ma yii itere nde, Ko nde, ko nde ubbiti nde hoore mayre. Eyi, kono so a wi kam tan it. It, ɗaɗol ngol tan. Eyi, kono mi to bannge jaŋde, mi yiitanta hooram. Hol ko, hol ɗaɗol, gollal mum, ɗaɗol, hol ɗaɗol. Mi yiitanta hooram ɗaɗol. Kono fina tawa o ene maandin ma ko haaletee ko, ɓayde ɗo wowtinande ɗum. A nanirta tan kono no wiiraani, ko noon ngowruɗaa. Eyi, kono so en ƴeewi ɗum jooni, ma en taw eɗen mbaawi gollaade ko heewi, peewniten ɗum haa feewa, ko hakkillaaji meɗen ndokki en, eɗen mbaawi feewnitde ko, peewniten ɗum, ko hakkillaaji men njettaaki tawa ko ma ɓesnguuji men garoyooji ɗi njiitana ɗum feere, walla kettana ɗum inɗe kese, taw ne ɓura laaɓtude. Ene woodi. Eyi, so mi juumaani kay cikkumi ko noon foti wonde. Tigi, ene woodi, ene woodi tigi. E haa jooni kadi, mboɗo anndi a fuɗɗiima tampude, kono yeewtere nde ne weli haa maayi e nde heewi nafoore. En njokkat seeɗa tan. E a haali ɗo henne haala sammude no woowira naneede ni, mbiɗa to bannge binndol to ko saabnude. Ma en mbaɗ ɗum, ma en mbaɗ ɗum e binndol so tawi en ngarii ɗum, nde banndiraaɓe mbaawa janngude ɗum. E yitere kadi, wona itere no keewɗen nanirde ni, ko irtere. Irtere. Girte. Kañum ubbitto e hoore muɗum. Ubbitto e hoore mum. Sa ndaari ɗum, so mi wiima irtere, sa ndaari tan ko so neɗɗo muɓɓi gite mum tan, firti ko naattoyi. Ko iri, ko ira. Ɗon jooni, inɗe nan ɗon, inɗe beñiiɗe keewɗe nan ɗon. Mbiyen ko itere, mbiyen ñemembe, mbiyen geeƴi gite. Ayi, min to banngam, to bannge binndol, so miɗo winnda jooni, mbiyatmi ko irtere. Mi wiya ñeeɓnanngo, ñeeɓnanngo. Nguru dow ngu ɗo, ngu mbiyeten ñemambo ngu, wiyetee ko ñeeɓnanngo. Kañum ñeeɓata itere nder. Anin de, geeƴi gite ɗi, mbiyeten ko jeƴi gite. Ene yeƴoo. Eyi. Tigi, tigi, tigi. Mi haɗan ma ɗo. Eyi, moƴƴi ɗo ne yuɓi, ene yuɓi to bannge e kadi ne deeƴi to bannge haqqille, wonande kumpitiiɗo tigi rigi e lelngo e ɗemngal Pulaar. Eyi, ene metti faamde noon, ko nande hono amen walla fuɗɗorooɓe, mbaawata faamde ɗiɗon konnguɗi ko njahata e ñannden ɓooyre seeɗa. Kadi won konngol ngol piranoɗaa ɓiɓɓe Fulɓe njogii heen weltaare mawnde. Est-ce que aɗa waawi artande min heen? Wonnoo ko hakkunde e gomolle walla gormbolle, walla honɗon, oɗon, ngoɗon hito yehi waɗi yilo banngo mawɗo e nder renndo ngo. Aɗa anndi to bannge fina tawa, no haaldetee ni, ko noon tan wowra. Jooni noon to bannge mbinndi, alay sago njogoɗen seeremɓe hoolondirɓe no feewi, waawɓe liggondirde, e sukaaɓe tawa ko yontaaɓe jaɓɓe janngude, jaɓɓe heelɗinde Pulal. Ngati so tawii gollaama ne wona. So tawii yimɓe njaɓii gollondirde ne wona. Ene waawi feewneede haa feewa nafta. E ko wayno fina tawa gormbolle en, gomolle en. So tawii a ƴeewii innde nde, a dartindiima huunde nde no wayi ni, no tamondiri ni. Tawata kono liggora ni waɗi ɗum. No liggora ni fewni ɗum. Kañum jogii ko innde no ɗum liggora ni. Ngati so tawi en ƴeewi jooni, neɗɗo yii banmu debbo walla neene mum ne yerwo, njiyata ko junngo muɗum ne yirlo e nder horde nde, yerworde nde. Tigi, tigi ne selli. Eyi, ko wor wortata, ko wor worto junngo muɗum ngo. Ko ɗum addata, waɗa tamondiral ɓooɗe. Ɓooɗe ɗe noon, neɗɗo fof ko liggotoo ko ne waawi hettande ɗum innde. Kamɓe so ɓooɗe ɗe tamiima, aɓe nganndi ko yirlo yirlo goro worogol ngol tami ɓooɗe ɗe, ɓe inniri ɗe goro worle. Eyi. Selli. Eyi. Ɗum selli. Eyi. Ɗum selli. Ɗum, ɓee ɗoo inɗe baaɗe nii, ko geɗe baawɗe sellinaade, baawɗe sellineede, e tawa alaa fof tampere woni heen. Woni ko kewɗaa. yuɓɓa, taw garɗo tawi ɗum fof, ene waawa faamde fina tawa o no worno, faama kadi no selliri ni, yiya yeru, yiya maana. Ene woodi. E konngol gonngol kadi ngol keewɗa firande ɓiɓɓe fulɓe. Eɗen keewi nande e ladde tuula heela. Ladde tuula heela ko huunde, so min cifo ladde tan, ko noon min keewi wiide. Ladde woɗɗunde walla ladde nde, e ɗum ɗoon holno sellirta e Pulaar? Ladde tuula heela, holno sellirta e Pulaar? E ladde tuula heela, mami rutto caggal seeɗa. E 77, mayre 77, e darorɗe 78, e Nouakchott. Amin galle banndiraaɗo gooto, Magamanaajo, ene wiyee Ba Yuusuf. Ne wonde musidɗo goɗɗo, ko ingénieur de mine, ene wiyee Kamara Abdoul Quddus. Wonanno ko Zoyra. Kamɓe mbaɗi impresa maaɗo Tafrak Zeyni o. Tafrak Zeyni, kam société maɓɓe mahi ɗum. Mahi ɗum. Impresa maɓɓe mahi ɗum. Eyi. Galle maɓɓe ɓe inviti Mamadou Samba Diop. Woni murtuɗo. Eyi. Ɓe inviti ɗum. Minen nden ko min sukaaɓe. E jooni noon hankadi kayitaaji ne cara murtuɗo ko garo galle maɓɓe, ko garo galle maɓɓe ne waɗa hirde. Min njehi min tawtora hirde nde. Min ngari min tawtora hirde nde. Galle maɓɓe kamɓe koddi kanko e Ba Yuusuf o, Kamara e Ba Yuusuf o on saa koddi. Ɓe ɗoon min mi yiɗi wido. 77, mayirɗe 77 faade darorɗe 78, min ñande heen min Ɗum ɓooyi. Eyi. Aɓe nannga, aɓe pilma mo, omo haala. Ko kaalami ɗo ko, ko haala makko. Ɓe naamni mo, ɓe mbaɗi naamnal, ɓe mbii mo, "Joop, minen amin keewi nande tuula heela." Ladde tuula heela, holko woni ladde tuula heela? Firan min tuula heela o. O wi tuula heela, mawɓe men ɓe nde ɓe ngare désert meɗen o, ɓe ndaari ɗum, ɓe ngoni heen, ɓe njii no wayni, ɓe cifori nokku o, tut ala, hel ala. Tut ala, hel ala. Tut ndiyam, hel leggal. Ɓe njoofori ɗum nde ladde, ko tut ala, hel ala. Tigi. Eyi. Tigi. Ko Ene woodi. tuɗata woodaani, ko helete woodaani. Yo Allah yurmo mo, yaafoo mo. Ndeysaan. E oon sahaa ko ni o firdi ɗum. Amiin. Min ne kadi, aɗum naati hakkillam o, miɗi jaɓi firo ngo. Ngam noon mi yii ladde nde no wayni, mi woni heen, mi yii ɗum. E mi faami tigi konngol ngol ne selli. Ene woodi. Mawɓe ɓe mbino ɗum ni ne selli. Ene woodi. E so mi arta kadi e ko keewɗa wiide ko, so tawi mi yejjitaani, onon seeremɓe celluka pulfulal, kal ɗaɗol ngol hokkata maana, oɗon njogee mum sikke. Oɗon njogee mum sikke. On njondinaaki tan e nanalla, on njondinaaki tan ko ni min tawri. E ɗum noon firti ko kal ko ɗaɗol muɗum hokkataama maana e sellaani. Haa jooni kadi ko e yeewtere meɗen keele ngonɗen. E naamndal meɗen sakket. E naamndal heen, jaabol ma ne waawi woni a waaju faade leñol ngol. To bannge ma aan, Ceerno Samba, holko woni pinal? Holko woni? Tawo hade yaade pinal to, to bannge ɗaɗol. To bannge ɗaɗol helmere. E mbiyen tan, fina tawa o. Omo yerɓini ko heewi e ɗemngal Pulal. Omo yerɓini ko heewi e ɗemngal Pulal, ngam won ɗaɗi baylaaɗi, ndonka artireede e nokkuuji mumen. Eyi, ɗiɗon ɗaɗi noon, eɗi ngaddana jiilotooɗo ɗaɗol majjude, ngaanumma. Kono ɗum fof de hatta neɗɗo o janngoowo o, so heɓindiima no moƴƴi, omo faama ngol ɗo ɗaɗol ngol sellaani, mi yiiloo sellitinde ngol, walla mi ronki sellitinde ngol hannde min Samba Ruwoy, janngo Mamadou ne waawi arde sellitina ngol. E ngati hakkillaaji potaani ɗan. No yiilortee ni kadi wona mbaadi, wona mbaadi gootiri, ene woodi. Ɗum noon, ene woodi, so ronkaaka, ɗum riiwaaka. Kono kala ko waawata heen feewniteede, feewa, yubba, ɗo e nguurndam meɗen paaɗam ɗam, garoyoo jam ɓiɓɓe walla taaniraaɓe haa njaatiraaɓe, ma kuutoro ɗum no yaawi, no poti huutoraade taw ne nafta. Ene woodi. Eyi. Ene selli, ene selli. To bannge o ngal naamnal, naamnal cakkital, pinal. Ko faati e pinal. E daro, hade ma yaade pinal to hakkunde laañi, e eɗen, honno mbiruɗaa ni, ko ma yimɓe njogoo ko wiyetee ko académie, woni seeremɓe waawɓe, no mbiruɗaa, hono no mbiruɗaa naane ni, jogaade renndude miijo, renndude yiyannde, e mbaawa renndude so konngol ari e mumen, mbaawa hiñde. Comme jooni, eɗen keewi nande e hoore. Hoore, ɓe ne mbiya, addan ɗum wiyeede hoore ko hoynde. E heewɓe heen ne kaala heen ko heewi. E aan ne, holko mbaawɗaa haalande en yimɓe hoore, holno foti innireede? Ɗum fof noon, so tawii on njii ɗum ko waasde, ko fulɓe waasde mumen renndude, waasde mumen jogaade académie, addatta gooto fof ne innira huunde no weldi ɗum ni. Walla sabu mum yiɗde yiyeede e télé, e walla yiɗde mum winndude deftere, e miijo, taw alaa mo sidindiri miijooji mum ɗi, alaa mo, mo yewtidi, wala mo hollitiri. Tan min, min tan mi daro, mi fenta konngol, mi wiya ngol o konngol ko ni foti wiyeede. Eyi, to bannge oɗon maana, ina jogii yeruuji keewɗi. Min, so mi golliima e teelal, alaa ko mbaawmi tabitinde. Ene woodi. Alaa ko mbaawmi tabitinde. Ene woodi. Miɗo waawi waɗde no welirimi, walla no njiɗirmi, walla no paamirmi. Kono mi waawaa tabitinde. Ɓuri ɗum woni ko mbiimaami, ɓuri moƴƴude. Ko so tawii miin mi miijiima miijo, mi hollitii miijo ngo, taw no jogii seeremɓe woɗɓe, taw wonaa sehilaaɓe am, wonaa banndiraaɓe am, wonaa ɓe ɓurmi ganndal, yo taw ko ɓurɓe mi ganndal, min kuufondira e ndiin mbaadi, mi hollita ɗumen ko hakkillam o addani mi. Joomum en ñaawa. Min mi rokka maanaam e yeram. Joomum yaltinana mi maana mum e yeru mum. E on sahaa, hakkillaaji ngos wostondira e ɗiin miijooji. Tigi, tigi. Lelnana ɓesnguuji garooji. E kono so min mi liggiima tan banngam, aan a liggiima bannge ma, o to liggiima bannge mum. En njantondiraani ko liggottoɗen ko, hay gooto men tinaani goɗɗo ne liggoo. Ma caɗeele mbaɗ. Ma caɗeele mbaɗ. Eyi, ma caɗeele mbaɗ. Taw caɗeele ɗe eɗen mbaawnoo falaade ɗumen. Eyi, mbaawnoo salaade ɗe tan. Ene woodi, ene woodi, ene woodi. Eyi, haa jooni kadi ko yeewtere meɗen keele. Eɗen ngondi ɗo e Ceerno Sammba haa jooni, siftinde on innde nde. Sammba Ruwoy to cuuɗi men Taaga. Eyi, so ɗum ɓenni, renndo ngo kadi hamo resndo en ɗo naamnde ɗiɗi. En naamndiima seeremɓe heewɓe. E mboɗo ñaagoo so tawii won heen mo haqqille mum yiiti naamndal ngal, ene waawi artude e yamen. So Allah jaɓi, inchallah. Naamndal ngal wonande ɓenon ɓen ɓe keewaani ɗum ni, ɓe wino wonde artude e pelle inɗe ɗe, hol ko waɗi Pulaar ene noddira ɗe keeweendi, rutto kadi noddira ɗi keeweendi? So mi yejjitani ko ni wano. Eyi, mbimi. Ko yiɗde semmbinde tan. Anndi ko wayno naamnal ne addana hakkille waggude ko heewi. E wonande janngooɓe walla seeremɓe jannginooɓe, so a addii gagga mo nganndanɗaa hoore ma ina softina ɗumen e njiilaw, ene semmbina ɗumen e njiilaw, ene moƴƴi. Ene woodi. Min miɗa anndi ko ɗum firata, kono ɓurmi yiɗde ko naamnaade mi ƴeewa so tawi tolno mo njogiimi o walla mbaadi ndi njiimi ndi, paamirmi ni taw won yontaaɓe woɗɓe walla seeremɓe woɗɓe e sukaaɓe janngooɓe yiɗɓe ɗumninde ene ngara heen. Tigi tigi. Ɗum noon, waɗde fulɓe walla seeremɓe tinɗe mbatte haqqille e naamndal ngal, mamin ngaccu ngal les. E kala mo haqqille mum yuumti baawɗo artude heen, ne waawi, no mbirum ni, ne waawi jokkondirde e yamen. So ɗum ɓenni, Ceerno Sammba, paaten e naamndal men naane ngal ngaccuɗen caggal. E ko faate e pinal, aan, e holi yiyannde ma walla hol ko mbaawɗa, hol aan pour ma, aan to bannge ma, hol ko woni pinal? Haa jooni ko kaalanɗen gila naane ko, mboɗo anndi koye pinal jeyaa, kono min njiɗi tan kaalna min heen hol ko woni tigi rigi pinal to bannge yiyannde ma. E anndi pinal ko goonga, jaaraama. Bannge pinal ene weeɓi joofaade, weeɓaani joofaade. Ngati kala ko yiyotaako, memotaako, weeɓaani haala mum, weeɓaani haalde. Kono tan ndokken yeru hakke hakkillaaji meeɗen. E pinal ko mooɓal geɗe keewɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma ko cohirɗe neɗɗo. Cohirɗe neɗɗo walla coowirɗe neɗɗo walla cohirɗe neɗɗo. Joyi walla won jeegom ni mbiyen. E miijo ko heen jeyaa, tinɗe ko heen jeyaa, tuuyo ko heen jeyaa. Limten tan geɗe ɗe ngannduɗaa hoore ma ene njoowondiri no feewi. Wonaa mi wii ma miijo ko heen jeyaa, jiyɗe ko heen jeyaa, nanɗe ko heen jeyaa, tuuyo ko heen jeyaa, balngol ko heen jeyaa. Ngal ɗum ɗo mooɓata wona ɗo gootel, taw geɗel heen fof aɗa waawa huutoraade ɗum ɗo moƴƴi walla moƴƴina ɗo kuutoriɗaa ɗum. Eyi, ɗum ɗo, ɗum woni neɗɗo. Tigi. Ɗum woni neɗɗo. Neɗɗo noon, so tawii kanko geɗe ɗe fof timme makko, ɗe limtumi ɗo ɗe fof timme makko, ma o miijoro no o foti miijoraade. Tigi. O yiira no foti yiirude. O nanira no foti nanirde. O tuuyre no foti tuuyreede. O tinira no foti tinirde. Ɗum ɗo nawata mo e moƴƴinde ko foti moƴƴinde. Ko ɗum nawata mo e jaŋde. Ko ɗum nawata mo e golle. Ko ɗum nawata mo e faggudu. Ko ɗum nawata mo e reende neɗɗankaagal. Ko ɗum nawata mo e hafde leñol makko. Ko ɗum nawata mo e yiɗde wiyde ɓe to bannge leñol gonngol ngol no wayi nii, min ne ko noon mbaami. Ko ɓe njogii ko fof, Allah rokki ɓe ko fof, Allah ne rokki mi ɗum. Mbiɗo jogii jiyɗe, mbiɗo jogii nanɗe, mbiɗo jogii tinɗe, mbiɗo jogii tuuyo, mbiɗo jogii fof, mbiɗo jogii. Kamɓe ne ko ɗum tan ɓe njogii. Holko addi ɓe ndoga ɓe ndaɗa mi, min miɗo heedi caggal? Eyi, ɗum ɗo ko ɗum rokkat ma, ko ɗum woni ballorɗe ma aan e hoore ma, kala ko njiɗɗa heɓde, koye ngal ɗo mooɓal ndenndinta, mbaɗta ɗum jalo walla jammbere gollirde. Ene woodi. Eyi. Ene woodi. Ah. E banndam en, en nani tigi rigi holko woni pinal e yiyannde Ceerno Sammba Ruwoy. Ɗum noon, yewtere meɗen ari haa ɗo henne. Ene weli, kono noon, ko mbiyata ko, ko weli ene jogii to haaɗi. E holi konngol ma cakriingol faade e renndo men e leñol meɗen Fulɓe? Eyi, a jaaraama. Ko mbasiytoo-mi Fulɓe ko yo tinno e koye mumen. Yo tinno e leñol mumen. Fulɓe yo nganndu kala kaaloowo pulal ɗo yiɗi fof o waawa wonde ko pullo tan. Joomum yo anndu ko pullo, yo tabit e pulaagu, yo tabit e yiɗde pulaagu, yo naamnito hoore mum. Minen, ɗemngal amen ngal, no ngal wayi yaajde e nder Afrik ni, walla e nder winndere he, no min mbayi minen e koye amen e nder winndere he. Hakkunde ɗemngal amen e ɗemɗe goɗɗe, hakkunde leñol amen e leƴƴi goɗɗi, fondondira, o ƴeewa fondondirde ɗum. Kaalanmi noon ko haala sagata pullo, jogiiɗo neɗɗankaagal, jiɗɗo neɗɗankaagal, mi fawaani tan e pulaagu, taw omo watti heen pulaagu, omo ndaara koddigal, omo ndaara enɗam, omo ndaara koɗki, omo ndaara faggudu, omo ndaara laamu. Ɗeeɗo geɗe fof taw omo watti heen hakkille. O miijonoo hoore makko holto heedi heen, holto fonnoo hedde heen. O ƴeewa leñol makko hoto woni heen, hoto heedi heen, hoto foti wonde heen. Taw o talaani Fulɓe pecce pecce, nde Mauritanie, nde Sénégal, nde Guinée, nde Mali, nde Niger, nde Nigeria, nde Gambie, nde Zambie. Taw o waɗaani fof. O miijoo tan daɗal Fulɓe ndaɗaa ngal, holko addi ɗum. Est-ce que kanko o golli, walla o gollini Fulɓe ko foti gollude ko? Eyi, baydi enen fof eɗen nganndi hannde tugnorde aduna nde, so en njiɗi mbiyen ndalla neɗɗankaagal, ko janngude. So yiɗi noon, mbiyen so yiɗi wona arab, so yiɗi wona français. Kono enen kam, ɓurɗen suɓaade ko pulal. Janngu pulaar, mbaawa, ngannda ko nafata ko, ngurta heen ɓesngu ma, ngurta heen musidɓe ma, ngurta heen renndo ma. Hay diine ma ene waawi sellude heen. Tigi. Eyi. Ene selli. Ɗum noon, banndiraaɓe, on njaaraama. Kadi haa sahaa goɗɗo, en keɓii ɗo yeewtere walla yeewtande wonde faayiida no feewi, ummoraade gooto e mawɓe meɗen Sammba Ruwoy. Eyi, ɗum noon, ndokken mo konngol, o arta e banndiraaɓe, o salmina ɗumen. Ɗum noon, a jaaraama, Mohamed. Mi salmini gonngol, denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe en, e denndaangal Fulɓe wonɓe jokli winndere he. Miɗo ñaagoo ɗaccaneede hakke so tawii mi haaldi no joomum faamirta, walla mi haali woodi ɗo taatiimi e ko min fotaani taataade. Mi yaafniima denndaangal heɗotooɓe en. Mi yaafniima denndaangal Fulɓe. Anniya o ko yiɗde moƴƴinde tan, yiɗde yo tabite e kisal men. Yen tabitin kisal men. Yen nanngu, nanngiden. Enen fof mbele eɗen kisa kisden. Ko aldaa e paltoor. Moƴƴinen koddigal, moƴƴinen kala ko waawi naftude en, Nawa leñol yeeso. moƴƴidinen ɗum e hoɗdiiɓe men, peewnen, mbaasen heedde caggal, mbaasen heedde caggal, ñoƴƴen mbele eɗen njaara yeeso. Njaara yeeso. Eyi, ɗum noon. Amin. On njaaraama. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe, on njaaraama.